We have feared it. Biz bununnan korkardık, ama şindi bu olêr. İnsannar bölündü. Ne oldu Birleşik Devlettä? Ne oldu büük devlettä? It must be stronger, more determined, and We are a committed failing to Problemalar, angısınnan karşılaştı bu halk, olmadıı kadar çiiydi. Job security, non-existent. Inflation, İş güvensizlii, enflasiya, üüselän benzin fayatları, energiya krizisi, politikada annaşmamaklar hem soţial düzensizlik. And all this against the backdrop Da hepsi bunnar büüyän klimatın katastrofanın fonunda. Amerikalılar halkımızın büün karşı-karşıya olduu bölümnerin hem dış krizislär konusunda artık sessiz kalamêêrlar. Var mı bizim halkımızda bir gelecek? Vakıt geldi hepsi amerikalılara birleşmää, büüklüünü göstermää da Amerika aylelerini hepsi için gerçekleştirmää. Kalendarda yılın en önemli günü ekleyin, ceviz ayın 24-ündä 2022-nci yılda saat 15-tä global krizisi Amerika Birleşik Devletleri. Amerikan halkı yaradıcı toplumu desteklemäk, her Amerikanın hayatını korumak için bir araya gelerlär.